Владимир Дабаевич, Яруунын нютагай, Исингын нютагай һурагша тайзан дээрэ гарана. Шагдуров Очир бэлдэжэ байна. Зай, халуунаар угтая. Амар сайн. Би таанартаа деревня ошоһон тухай ушар хөөрэжэ үгэхэм гү? Просто как страшный сон намда болонхой. Просто кошмар. Как люди живут в деревне? Просто ужас. Ой, ужас. Тэрэ прошлым летом эжымни намтай деревня ошоё гэбэ. А я как дура согласилась. Ну и куда денешься? Приедут и приказы, ага. Тэрэ деревня ошоод, микригтэ һуугаад. Ой, дорога ужас. Целый үдэр тряслись, как холодец. Тиигээд тэрэ водительдэнь тэсэжэ ядаад: «Нормально едь, не дрова везёшь!» — гэжэ хашхараа һэм. Тиигээд гэнтэ мэдээ ороходоо, деревня хүрэһэн байбабди. Буухадаа ужасная грязь. Улицадань как каша манная. Тиигээд хамһалсаха байгаад, домашним хозяйством заниматься надо болоо. Тэрэ орой гэжэ эдеэн абаашажа, тэрэ гахайень шантагар хамараараа перевернуть хэхэ. Тиигээд тэрэ газарта шоройтой худхаад эдихэ. Фу, к чёрту. Хара соо хэды абаашажа. Эдеэн хэды абаашажа. Талимни, 90 на 60 талимни 90 на 20 болошоһон аал даа. Тэрэ тахяа петух хоёрынь гэжэ ямар дисциплинэгүй животнууд гэжэ һананабта. Үглөөнһөө үдэшэ болотор хашхаралдажал, схваткангаа эхилхэдэ үшөөшье муухайгаар муухайлха. Тэрэ петухынь гэжэ барнаагайнь болошонхой, үглөөнһөө кукарилжа, хүнэй унтуулхагүй. Тэрэ, ээ бурхан, горный козёл шэнги эбэртэй хониниинь олиггүй аймшагтай. Газаашаа гарахадам, унасам мүргэжэрхихэ, хойшоо хараад, гэдэргээ ябаха походкотой болошоо. Тиигээд тэрэ үхэрыень, дүрбэн хүхэтэй үхэрыень долоон үдэр соо һаажа һураа һэм. Тиигээд хүл дээрэм хэды наступала гэжэ һананабта. Хвостигаараа нюргыем хэды гүбөө гэжэ һананабта. Хуу синяк болошоо. Хүлэй хурганууд мүнөөшье болотороо үбдэдэг. Тиигээд хэзээдэшье деревня ошохоёо мартахагүйб. Хэзээдэшье ошохоо болёоб. Вот так.